Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi saya Irfan Bre. Dan saya Lukman Bro. Nah, di video ini kami nak main tebak-tebakan bae. Cak lagi katek gawe kan? Iya. Main tebak-tebakan bae. Nah, sebelum ke videonyo, alangkah baiknyo kamu tu like, comment, and subscribe channel ini supaya channel ini berkembang terus. Boleh juga di-share kan kalau kalian minat. Oke. Nah, langsung bae ke videonyo deh. Cikida. Lihat aku, sayang, yang sudah berjuang menunggumu. Hai. Oi. Masuk, masuk. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Wow. Sini, sini, sini. Ada tamu ini. Ah, dia kali ya? Tadi gitar-gitar ya. Oh, atas tu. Betul. Ah, enggak kali tu. Ah. Lama aku dak nyingok kau ni. Awak kau yang lama dak keselik. Dak, coba geser dikit sini. Nah, nah, nah. Parak tiga ini. Iya. Corona. Dak apa-apa, dak apa-apa. Apa ni, sama tu apa tu kan? Itu baik. Serius, geser sini ke? Kau jangan marah-marah itu dah. Ah. Balik ni. Jan tu, Jan. Lah lama dak nyelik kau. Di kabar kau kena lockdown di Amerika situ. Oh, baru balik ke lockdown. Di sirkuit deh, kan? Lumayan lah, lama dak selik. Kira nak minjem duit kau sini. Seolah-olah kau tu buntu. Aku tahu lah aku buntu, tapi kau dak, jangan ngejek mak itu. Oh, bukan ngejek kan, lah kebiasaan tu buntu je itu. Hai kan, lagi lemah aku. Kan nak ngeruani tantangan tu apa tu? Wah, masih eh. Sekarang kau masih nak melawan? Masih tu. Berapa skor yang kemarin tu? Belum mulai, hujan. Oh. Baru petir sore. Eh, urung namanya. Iya, hujan-hujan deh. Aku langsung lari. Iya. Oh, gas ke tau? Ayo. Ah, siapa yang menang musit dia dah? Iya. Dia dulu. Ai, bener bae. Ayo, tu ade, pasti kau yang menang. Kenapa ya? Selalu. Hup. Nah, kau itu. Dak ni tu, aku ni ya. Ayo. Ya, aku nak mikir dulu deh. Oke, sip, sip. Nah, dapat. Kito ni perang ni. Iya. Kito ni perang. Kau rajo, aku rajo. Pasukan tubuh 1000. 1000 wong ni, iya, tentara kan. Samo-samo hebat, samo-samo kuat. Siapolah yang menang? Antara wong berdua itu, antara tubuh berdua. Iya, aku tu nanyo siapo yang menang, bukan yang siapo, bukan yang kito berdua, siapo? Kalau sama-sama 1000, sama-sama kuat galo. Iya. Kalau ada bae yang cacat sikok. Dak katek, samo-samo kuat galo. Nyerah kau? Nyerah, nyerah. Iya, aku ni menang. Oh. Nah, kau kan nyerah, kau rajo nyerah. Iya, aku lah menang. Oh, jadi aku nyerah? Iya, kau kalah kau. Ai, oke. Mana, mana juga? 1-0, eh? 1-0. Giliran aku pulo. Ayo. Aku ni ado profesor, eh. Ada batang jambu. Batang jambu? Nah, profesor ni naik batang jambu tu. Iya. Nah, dateng di pertengahan tu, dia nyelik ke pucuk ado ulo. Iya. Nyelik ke bawah ado singa. Nah, ke mana lah dia? Mantep bae dia di pucuk itu, di tengah-tengah batang jambu. Dak ado dia nak mantep tu lah selama-lama, eh. Singa tu nunggu dia tu lah. Kalau nian deh. Dak tahu aku. Dak tahu, ah? Dak tahu aku. Ah, profesor itu lagi dak tahu, apa yang kito tubuh. Nah, iya. Nah. Ai, kau dah menjebak ni ah pertanyaan. Kita sama, eh? Sama, sama. Aku belum. Oke. Dio perbedaan aksi dengan demo? Nah, tebak. Taruhlah aksi tu wong dikit. Demo wong banyak. Salah. Salah kau. Salah. Salah. Apa jawabnya? Aksi tu balangnya ada empat, tahu deh. Demo tu balangnya ada tigo. Ah, itu tu bukan aksi demo tu, taksi dengan bemo. Ai, kau ni macam ni yang mulai kau ni. Salah, kan? Ai, salah, eh. 2-1 kan sekarang? Iya, 2-1. Nah. Giliran aku pula. Ada lima wong. Lima. Berjalan. Nah, dalam sikok payung kecik. Tapi dia dak kehujanan. Kehujanan. Ya, apa jawabannya? Mungkin dia berjalan serentak. Barengan. Dak mungkin juga. Kan salah. Budak kecik. Salah. Dia jawabannya, aku tak tahu macam mana. Kan dak hujan hari tu. Jadi dak ada basah ya. Ah, banyak kau. Nah, kan berapa aku sekarang? 2 samo eh. 2 samo. Aku pula. Oke, oke. Aku ni banyak teka-teki. Cuman yang sekarang bagus dikit deh. Ya. Ado wong mandi di banyu. Cuma rambutnyo dak basah. Ngapolah? Tutup eh pakai helm yang untuk renang tu? Dak doh, bukan yang itu. Itu masih pacak basah, pacak bocor. Dia berenang dak ado nyelamke kepala? Dak do, banyu dalam. Banyu dalam. Teberak dia. Teberak. Ya apa lah eh? Hai, dak tahu. Dak tahu. Hah. Wong yang katik rambut. Botak. Ah, iya, iya. Nah, aku di botak. Pertanyaan aku dia ngapa? Ah, iya, ini nanya je. Kan? 3-2. 3-2. Masih tak kau pertanyaan? Nanti lagi. Ah, masih aku tu lah megang itu. Kau menang ni? Iya. Eh, kau lah ini. Tahu lah kau yang tumbuh kan? Tahu lah kan? Tahu. Tahu lah kan? Wong Palembang kan? Iya. No. Besak kelakar itu. Besak kelakar ni wong Palembang tubuh. Kau buntu sagaya. Nah, kau buntu sagaya. Nah, nak tunjuk aku dulu soalnya. Alah. Saya inilah bulan tubuh ni. Nak mana tubuh? Habis. Tapi eh sebenarnya ngajak kau. Dah tu habis. Masih dah. Pakai duit kau dulu dah. Hai, kelakar kau ni. Yo, sebagai aku kalah tu deh. Ha, ya, kau traktir, kau kalah. Traktir eh. Ya Allah. Sudah eh? Sudah. Bukan aku nak balik dulu main tuan. Nak balik dulu? Ya. Oh, ya jelas nak balik. Ya. Dah apa? Sama. Nah, selamat. Nah. Ya. Jangan lupa ya. Traktir aku. Oke, aku nunggu. Oke. Balik dulu. Oke. Nah guys, itu bae video tebak-tebakan dari kami. Semoga kalian semua terhibur, men dak terhibur dak tahu aku. Ya, kami minta maaf deh. Ya. Tahu eh. Cak kami baru belajar eh. Nah, itu. Dan jangan lupo like, comment, and subscribe. Ya. Kalau nak nunggu video selanjutnya, hidupke lonceng supaya tahu asal kami ngupload deh. Insyaallah kami ni ngupload terus. Bantu doa bae. Nah, dadah.